Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Дженыта талуння темаэз йылісь. Медвылын наградаэз адззисӧ геройезӧс, Кудымкарын чествуйтісӧ велӧтіссезӧс. Универсальнӧй спортивнӧй комплекслӧ радуйтчӧ учӧт и ыджыт йӧз. Юрлинскӧй районын осьтісӧ спортивнӧй площадка. Быдкодь рӧма лентаэз и фантазия пырӧ уджӧ. Бытшӧм баситчаннэз мастеритӧ карись инька. Кудымкарись велӧтіссезӧс нуӧтісӧ гажа поездӧн. Вежалунӧ педагоггезлӧн коллективлӧ козьналісӧ уна долытӧ. Велӧтісьлӧн лун кежӧ лӧсьӧтӧм флажоккезӧн и дзоридззезӧн панталісӧ образованиеын уджаліссезӧс, а сэсся клоуннэз петісӧ ныкӧт учительскӧй вальсӧ. Сідз ассяма пондӧтчис вежалун. Культурно-деловӧй центрын осьтісӧ интерактивнӧй площадкаэз. Ӧні кужӧммез да тӧдӧммез проверитісӧ нылісь, кин быд лун велӧтӧ, быдтӧ и воспитывайтӧ. Интерактив сетіс бур эмоцияэз и чужтіс вежалунся настроение. Залын торжественнӧя чествуйтісӧ образованиеись быдӧс уджаліссезӧс. Танцевальнӧй козин да дзоридззез велӧтіссез вайисӧ ветераннэзлӧ. Нійӧ медодз приветствуйтісӧ и поздравляйтісӧ шоныт кыввезӧн. Начала трудовую деятельность с воспитателей ясельных групп, самых маленьких детей. И закончила свою трудовую деятельность в управлении образования города Кудымкара специалистом по дошкольному образованию. Конечно же, годы были счастливые годы. Я всегда прихожу с радостью, прихожу на этот праздник, встретиться со своими друзьями, с педагогами, с коллегами со своими. И приятно, конечно, когда воспитанники узнают тебя. Велӧтіссезлӧн профессиональнӧй вежалунӧ ыджыт наградаэз локтісӧ Москвасянь. «Почётный работник в сфере образования Российской Федерации» званиеэз сетісӧ карись педагоглӧ и воспитательлӧ. «Светлячок» нима челядьсадісь воспитательӧс и куимӧт номера гимназияись велӧтісьӧс аттьӧалісӧ образованиеын тӧдчана заслугаэз и уна годся добросовестнӧй удж понда. Даже мне не верится, что я вот получила такую за столько лет награду. Я очень буду ещё стараться, и мне очень приятно. Так меня высоко оценила администрация и управление образования. Я пожелаю, главное, терпения и любовь к детям. Если будет любовь к детям, всё будет получаться и всё будет замечательно. Благодарственнӧй письмоэз, Пермскӧй крайись образование и наукалӧн министерствосянь почётнӧй грамотаэз эта минутаӧ козьналісӧ уна достойнӧй велӧтісьлӧ и воспитательлӧ. Округись образованиелӧн системаын эмӧсь бур вежсьӧммез. Мы реализовали уже очень важный проект по строительству детских садов, и только, к примеру, в Коми-Пермяцком округе создано более 1100 новых мест в детских садах за последние 5 лет. Сейчас реализуется очень важная и масштабная программа по созданию новых ученических мест в школах. Одним словом, система образования работает и живёт полнокровно. Важно это поддерживать и указывать основное направление в будущее. Профессиональнӧй праздник лунӧ учительскӧй коллективвез примитісӧ поздравлениеэз. Округ пасьта юралісь сідзжӧ торйӧтчис кӧсйӧммезӧн. Пользуясь случаем, хочу поздравить искренне всех учителей Коми-Пермяцкого округа с профессиональным праздником, пожелать им доброго здоровья, благополучия, мудрости и терпения, и пусть достижения учеников всегда их радуют. Велӧтіссезлӧн всемирнӧй праздникӧ школаэзын мунісӧ самоуправлениелӧн традиционнӧй луннэз да торжественнӧй мероприятиеэз. Кудымкарын вежалун помасис бытшӧм концертӧн. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Каруселлез, качеллез и тренажёррез вылын ӧні пондасӧ чулӧтны прост кад Юрлинскӧй районісь челядёк. Глубинкаын осьтісӧ виль спортивнӧй площадка. Велӧтіссезлӧн лунӧ Усть-Зулаын торжественнӧй событие. Чожа орӧтасӧ гӧрд лента и осьтасӧ многофункциональнӧй площадка. Велӧтчиссез и челядьсад ӧтлаын лэбтісӧ гимн ултӧ флаг. Усть-Зулинскӧй челядёк, том пӧлӧс да ыджыттэз сувтісӧ торжественнӧй построение вылӧ. Октябрьлӧн 5-ӧт лун посадын лоис кык пӧвса вежалунӧн. Ӧні учӧт пиэз кӧсйисӧ лоны олимпийскӧй сборнӧйлӧн надеждаӧн и быдмыны вына спортсменнэзӧн. Школа дынын ны понда строитісӧ и торжественнӧя осьтісӧ виль уна функцияэза площадка. Гӧрд лента лэдзис гажа визыв оланӧ. Челядь велӧтіссезкӧт дружнӧя пырисӧ спортивнӧй стадион вылӧ. У вас замечательный день. Сегодня мы открываем вашу спортивную площадку. На территории нашего района такой объект сегодня первый. И я очень надеюсь, что и в других населённых пунктах эти объекты у нас с вами будут расти и приумножаться. Уна ладора спорт зорӧтӧм понда пиэзлӧ козьналісӧ мяччез и спортинвентарь. Юрлинскӧй район адззис карман сьӧрті вариант и небис благотворительнӧй фонд пырйӧт проект. Крайсянь доля, местнӧй бюджет и федеральнӧй средствоэз отсалісӧ осьтны глубинкаын дошкольниккез и велӧтчиссезлӧн физическӧй зоралӧм понда многофункциональнӧй площадка. Здесь у нас два игровых комплекса. Один, получается, основной, это уже детишки более старшего поколения, возраста. Это у нас баскетбольная, волейбольная площадка совмещённая, многофункциональная. И мини-футбол, то, что вот здесь у нас видно. Ну а здесь для детей более младшего возраста. Здесь уже, получается, и качели, и карусели, и различного рода спортивные комплексы, и силовые тренажёры. Все желающие смогут заниматься спортом. Стадион кузя челядь мунісӧ почётнӧй кругӧн. Нылочкаэз и зоночкаэз лоисӧ ӧткодя радӧсь козинлӧ. Здесь мы будем играть в баскетбол, футбол и волейбол. Нам все нравится. Вермӧммез, кӧдна спортын школалӧн эмӧсь ни, челядь кӧсйӧны содтыны кыкись. Быд пи казяліс ас понда колана снаряд и кытшӧм мышцаэз позьӧ зорӧтны. Я занимаюсь больше футболом. У меня есть три медали за второе место. Я думаю, что новая площадка поспособствует нам заработать золотую медаль. Нравится, вообще круто. Тренируйтчыны, орсны и пользаӧн чулӧтны прост кад челядь вермасӧ ӧтлаын ай-маммезкӧт. Виль спортивнӧй площадка оборудуйтӧм скамейкаэзӧн, лӧсьӧтӧм освещеннё и пондас уджавны быдӧс матын деревняэзісь оліссез понда. Раньше у нас такой площадки не было. Все мечтали об этой площадке, но сейчас она появилась. Садик сюда может прийти, позаниматься тоже здесь, поиграть. Можно сюда позвать родителей, чтобы они здесь даже время провели. Юрлинскӧй районын эттшӧм спортивнӧй объект медодзза, но не медбӧрья. Райцентрын планируйтӧны строитны эшӧ куим многофункциональнӧй площадка. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Кудымкарись Свято-Никольскӧй вичку гӧгӧр одзлань мунӧны благоустройство сьӧрті уджжез. Свято-Никольскӧй вичку гӧгӧрись шоччисян парк гожумӧн досповна лӧсьӧтісӧ и осьтісӧ. Церковлісь территория бурсьӧтӧны одзлань. Важ йӧр разисӧ, а гаражжез гӧгӧрись площадка весӧтісӧ. Сы туйӧ керисӧ асфальт, ремонтируйтісӧ ветлӧтанін, вежӧны гаражжезлісь крыша. Лоан вежалуннэзӧ крестнӧй ходдэз пондасӧ чулӧтчыны вичку гӧгӧрись паркын. Для нас тоже дорожка важна, потому что мы совершаем крестные ходы, которые совершаются не на Пасху только, а по большим праздникам, например, полиелейным праздникам. Практически у нас на неделе бывает два-три, а то и четыре крестных хода, которые мы как раз обходим по уже новой дорожке. Очень удобно. И как раз такой получается как бы законченный ансамбль, потому что с этой стороны дорожка, а тут ее не было. То есть сейчас можно пройти, практически обойти кругом храм. По закону нельзя после 22 проводить шествия, митинги на улицах, то есть в ночное время. Вот из-за этого, ну, приходится нам в парке будет провести крестный ход на пасхальную ночь. Финансируйтӧ уджжез Пермскӧй край. Кольӧм годӧ вӧлі керӧм паськыт объём, но коліс бы эшӧ. Настоятель торйӧтчӧ, что главнӧйыс эшӧ кертӧм. Кыдз только лоас деньга, пондӧтасӧ виль удж. То есть пять слоев краски, а под ней находится вся старинная роспись, которая была изначально в этом храме. Ну, губернатор пообещал, что поможет как бы вот в этом плане, чтобы открыть вот именно эту старую роспись. Поменять отопление, установить пожарную сигнализацию, окна поменяли, в том году окна поменяли, еще косяки сделать, отмостки, даже пол в некоторых местах уже бы можно поменять, электропроводку, то есть поменять полностью. Вот. Кольӧм годдэзӧ птичьӧй и свинӧй. А кытшӧмӧ прогнозируйтӧны таво? Коми-Пермяцкӧй округын пондӧтчис гриппсянь вакцинация. Кудымкарись велӧтчаніннэзын медодззаэз коласын пондӧтчӧ арся прививочнӧй кампания. Образованнёын уджаліссез челядься одзжык старайтчӧны керны прививкаэз. Кыкӧт номера школаын талун ни сувтӧтӧны гриппсянь. В первую очередь нам нужно взять согласие с пациента, что человек действительно согласен пройти эту вакцинацию. Даже отмечать, что именно от гриппа, а не какая-то другая вакцина. И затем мы проводим осмотр пациента, то есть температура, давление и внешне осматриваем. То есть слизистые оболочки, все, если все в порядке, то отправляем уже на вакцинацию. Быд велӧтісь керӧ правильнӧй бӧрйӧм и эпидемия локтӧм вотӧдз сувтӧтӧ прививка. Вакцина быд год усовершенствуйтӧны. Кыдз вежсьӧ вируслӧн тип, сідз и вежсьӧ вакцина. Быд школьнӧй коллективлӧн мог керны прививкаэз 100 процент вылӧ. Ежегодно в нашем коллективе проходит вакцинация гриппа. Это очень важно, поскольку мы работаем с детьми, чтобы не распространять это заболевание в период эпидемии. Вакцинация учащихся также проводится на базе школы без отрыва от учебно-образовательного процесса при наличии согласия родителей, законных представителей. Челядь понда бӧрйӧм керӧны ай-маммез. Эта понда кад нылӧн эшӧ эм. Сьӧкыт шогӧтсянь вакцина локтіс Кудымкарӧ август месяцӧ 40 процент вылӧ. Видзчисьӧны виль партия. Гриппсянь оліссезӧс вакцинируйтӧны карын и Кудымкарскӧй районын. На сегодняшний день мы привили более 7 тысяч, в том числе и детское население. Эта вакцина рассчитана, та, которая первая партия к нам пришла, рассчитана на группы риска. Это дети, детей мы начинаем прививать с 6-месячного возраста, взрослых, это образование, здравоохранение, старше 60 лет, люди с хроническими заболеваниями. Вот на эти группы риска и на детей школьного, дошкольного, еще не в полном объеме она поступила. Мы как бы с этими группами риска на сегодняшний день работаем, и практически то, что нам поставили, мы уже привили. Грипплӧн штаммез таво пондасӧ циркулируйтны вильӧсь, но ордйыны нійӧ туйӧ быд мортлӧ, кин керас прививка. Кыдз торйӧтчӧны краись вакцинопрофилактика сьӧрті эксперттэз, умӧльыс вакцинасянь оз ло некинлӧ. Это медбур способ дорйыны организм вируссянь, шуӧны враччез. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын чулаліс «Финно-угорскӧй транзит». Фестивальнӧй проектлӧн мединтереснӧй тор муніс миян карын. Коми-Пермяцкӧй округын пондӧтчис мунны искусствоэзлӧн да народнӧй творчестволӧн «Финно-угорский транзит: музыка и этностиль» нима международнӧй фестивальлӧн куимӧт этап. Кудымкарын оссисӧ кык уджалан площадка: Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын фольклор и сылӧн современнӧй обработка сьӧрті, эшӧ ӧтік политехническӧй техникумлӧн база вылын. «Традиции в современном костюме: самопознание, вдохновение, творчество» нима гӧгрӧса пызан. Этот финно-угорский транзит под названием «Музыка и этностиль», он представляет нам народные и авторские песни в эстрадной обработке и коллекции современной одежды на основе традиционных комплексов. Для того, чтобы наши участники, они не только могли блеснуть в самом концерте, на сцене, под светом софитов, но и поделились своим мастерством. Огромный интерес к фольклорному этническому стилю у мастеров по всему миру, поэтому, конечно, это интересно будет. Транзитнӧй остановкалӧн мастер-классэз вылын участниккез адззисӧ колана вдохновеннё. Бӧрйыны мастер-класс позис интерессэз сьӧрті. Все, надавили сверху. О, красота! Это вообще шикарно. Кто пробовать хочет? Верховӧй набойка сьӧрті ремеслоӧ велӧтісӧ этнодизайнеррез Марина Белавина и Вера Мехоношина. Подручнӧй материаллэз отсӧтӧн быд набойка водіс дӧра вылӧ бура. Любая рельефная вещь может служить штампиком для набойки. Мы разрезали яблоко, половинкой яблока делаем штампик, он получается великолепный. Мы берем канцелярский нож, ребрышки раскрашиваем, ставим их на ткань, ребрышки остаются как орнамент, могут быть использованы. С помощью любых рельефных вещей можно создавать авторские принты на одежде. Лоан модельеррез пешлісӧ асьнысӧ быдӧсын. Адззылӧмыс и ас киэзӧн керӧмыс ловзьӧтіс виль эскиззэз вылӧ. Сы бӧрын позис содтыны костюм дынӧ важнӧй атрибут — оберег. Тряпичторрезісь муресазь велӧтіс керны декоративно-прикладнӧй искусствоэзлӧн да ремеслоэзлӧн этнодизайнер. Нагрудник женский, удмуртский нагрудник, называется муресазь, то есть оберег женский был. Кормящая замужняя женщина, то есть не могла уже ходить вот без этого атрибута. Вот это был женский атрибут. Муресазь туйӧ новйыны стилизованнӧй дукес увтын, быдкодь рӧма паськӧмӧн. Сылӧн современнӧй ладор оз тӧд границаэз. Мастерицаэз фантазируйтӧны и вурӧны бытшӧм баситчаннэз. Коми-Пермяцкӧй округын чулӧтӧм этап бӧрсянь финно-угорскӧй транзитыс медбӧрьяись сувтчылас Мордовияын. А гала-концерт юбилейнӧй транзит мыччалас Москваын. Это лоас медтӧдчана фестиваль мушар пасьта. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Одзлань чулаліс пресс-конференция, а помасис транзит бытшӧм концертӧн. Этнокультурнӧй центрын пресс-конференция вылӧ ӧксисӧ финно-угорскӧй транзитлӧн представителлез, кытӧн баитісӧ международнӧй фестивальлӧн медшӧр мог йылісь. Транзитлӧн юралісь уськӧтіс тӧд вылӧ, кыдз локтіс идея аркмӧтны этӧ уджсӧ, висьтасис одзланься планнэз йылісь. Россияын финно-угорскӧй нима транзит чулӧтчис 10 год ни. Это уже пятый фестивальный цикл. И каждый фестивальный цикл проходит в другой жанровой форме, с таким другим уже тематическим наполнением. Вот. Поэтому начиналась история фестиваля с такой более аутентичной, традиционной манеры исполнения. И вот сейчас мы уже к пятому фестивальному циклу подошли уже с идеей такого современного, скажем так, для молодежи наиболее интересного формата, как представление народных песен в современной обработке, это представление традиционных костюмных комплексов, уже, естественно, в таких современных дизайнерских решениях. Финно-угорскӧй транзит быд годӧн быдмӧ. Татчӧ локтӧны быдкодь народлӧн виль творческӧй коллективвез, кӧдна пыртӧны транзитӧ ассяма мог. Быд участник торйӧтчӧ аслас кужӧммезӧн, босьтӧ ас понда мыйкӧ вильӧ. Татӧн позьӧ тӧдсасьны не только йӧктаннэзӧн да сьыланкыввезӧн, но и адззывны ассяма паськӧм разнӧй культураэзлісь. Мы вот сегодня в Кудымкаре. Недавно фестиваль этот проходил и в Петрозаводске. Это был второй фестивальный концерт. Открылся в Республике Коми. Так вот, это только вот лишь меняются площадки в регионах, да, наших финно-угорских. На будущий год, как вообще задумано по структуре фестиваля, состоится уже гала-концерт фестиваля, в котором примут участие и коллективы, которые участвовали в транзитных концертах. И это будут уже коллективы из других регионов, на территории которых проживают финно-угорские и самодийские народы. Участниккез отсалӧны кольны культура финно-угорскӧй народдэзлісь, старайтчӧны тӧдсӧтны сійӧн том отирӧс, паськӧтӧны нылісь интерессэз. Быд коллективлӧ лоис сьӧлӧмви бӧр бертны Кудымкарӧ, адззыны сылісь вежсьӧммез. Транзит — это не только потому, что вот мы приехали к вам и из Удмуртской Республики приехали, да, в Коми-Пермяцкий округ Пермского края, а вот транзит — это потому, что еще и потом другие коллективы из этого региона, они уже переедут в другой регион. Поэтому как бы вот такая вот получается такая, знаете, такое необыкновенное как бы сплетение таких вот маршрутов транзитных. Финно-угорскӧй транзит одзлань пондас зорӧтны культура. Быд год фестиваль паськалӧ да тырӧ виль идеяэзӧн, кӧднӧ быд пырся бытшӧма панталӧны не только видзӧтіссез, но и асьныс участниккез. Помасис финно-угорскӧй транзит гала-концертӧн. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Кага понда баситчан торрез велалӧны керны асьныс маммез. Кытшӧм аксессуаррез позьӧ мастеритны нылочкаэз понда и кыдз, видзӧтӧ одзланься сюжетын. Вера быдтӧ кык кагаӧс. Гортся удж да семья дозирайтӧмся хозяйка адззӧ кад керны быдкодь басӧк торрез. Сідз, сы кипод увтісь петіс не ӧтік сё гӧгӧр юрси понда резинка, ободок, бантик да мӧдік берся. Творческӧй уджкӧт инька тӧдсасис эшӧ учӧтсянь. Эд сы семьяын уна кин керӧ аслас киэзӧн быдкодь торресӧ. Был кружок, набирали, у нас были труды в пятом классе, наверное, и преподаватель трудов набирала кружок. И я так пошла, ну, тоже с девочками. И нам дали возможность заниматься тем, чем ты хочешь. Если ты хочешь вышивать, вышивай, хочешь вязать, вяжи. То есть не было определенного, ты пришла, и ты только вяжешь, или ты только шьешь. И вот тогда вот мне это понравилось, и я вот начала ходить. Мы много очень вязали, мы шили. Даже нашла какую-то, допустим, заметку в журнале, вот, хочу вот это сделать, давай сделаем. Медбы керны этшӧм украшеннё, пондас ковны ленточка, суниссез да бусинаэз. Покажу мастер-класс вот такой резинки. Для этой резинки нам понадобится лента шириной 5 сантиметров и длиной 10 сантиметров. Вот такие лепестки. Чтобы их приготовить, нам нужна лента. Загнуть ее вот таким вот способом, чтобы получился такой квадрат. Ӧні мастерица петӧм квадратлісь ӧт ладорсӧ вурӧ да зэлӧтӧ. Вот и готов ӧтік лепесток. Этшӧм торрес миянлӧ пондасӧ ковны 16. Сыбӧрын нійӧ торйӧтам, медбы керны резинка понда куим ряд. Медодзза рядӧ пысалам сизим лепесток, мӧдікӧ кватьӧ и медбӧрьяӧ ӧктам кольччӧм куимсӧ. Эта коста шоналӧ клей-пистолет, кӧда пондас ковны одзлань. Начала я вот это всем заниматься где-то с 16-го года. Ребенок пошел в детский сад, чтобы она отличалась от других девочек, чтобы не была, как все, с одинаковыми бантиками. Я решила попробовать. Посмотрела в интернете пару техник и решила сделать. Получилось. Сделала очень много, прям целый пакет. Вот увлеклась, и получился целый пакет. Ассис уджжесӧ мастерица вузалӧ. Кӧть аскерӧм украшеннёэз оз вайӧ ыджыт сьӧм, но инька шуӧ: этатӧг сія овны оз ни вермы, готов керны виль басӧк торрез кузь луннэзӧн. Вера уджалӧ и коллективнӧй заказзэз вылын. Сідз, сы кипод увтісь петіс басӧк да быд рӧма кукольнӧй театр, кӧдӧн ӧні орсӧны челядь садын. Талуння лунӧ унажыксӧ керӧ бантиккез да юркытшшез. А миян баситчан тор почти готов. Кольччис клеитны лӧсьӧтӧмсӧ да сетны сылӧ косьмыны. Ленты сейчас, они, конечно, стали дороже. Я вот когда еще училась в школе, уже, ну, начинала заниматься вот этим. Тогда они были гораздо дешевле. Сейчас дороже, сейчас и ассортимент стал больше. И репсовые ленты, и различные с рисунками. Но это дорого. Клиенты уже накопились за время. И вот к Новому году, допустим, звонят и вот говорят, что мне нужна резинка любая, только вот в определенном цвете. И вот уже тогда фантазию включаешь и делаешь. Юрсиэз понда украшеннёэзся хозяйка керӧ быдкодь топиарий. Этшӧм фигурасӧ позьӧ ӧктыны берсясис. Сія лоас басӧк козинӧн быд вежалун кежӧ. Аслас кужӧммезӧн мастерица сьӧлӧмсянь торйӧтчӧ мӧдіккезкӧт, медодз челядькӧт. Сія лыддьӧ, что киэзӧн удж зорӧтӧ творческӧй мышленнё, да и аскерӧмыс пыр буржык, басӧкжык. Одзланься планнэзын тӧдсасьны виль технологияэзкӧт, бурсьӧтны ассис ӧнняся кужӧммез. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Эта вылын миян быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.